سب توں پہلے میں نوجواناں کوں ادب دی خوبصورت تے، کیونکہ زرخیز مٹی ہے، اور خوبصورت مطلب تنظیم تشکیل ݙیوݨ تے، شفیق شجرا کوں ایہ خوبصورت محنت اور اوندے نال جتنا نوجوان کھڑن، قصر ادب تخلیق کراوݨ تے بے حد مبارکباد پیش کریناں اور ایہ امید رکھیناں کہ انشاءاللہ ادب دا ایہ سلسلہ جیویں ہی جڑیا کھڑے اور ایں حوالے نال کہ او بے انتہا محنت وی کریسن اور انشاءاللہ نوجواناں کوں ایک درس وی ݙیسن۔ تے چند اشعار، اردو دی غزل دے کجھ شعر کہ اوں توں پہلے ہک قطعہ کہ علی کوں من ڳئیں تاں ذہن حق تے ہے، علی کوں من ڳئیں تاں ذہن حق تے ہے، جیکوں ݙتی ہس دارین حق تے ہے، ڳالھ جنت جہنم دی نئیں باقر، ڳالھ اے ہے حسین حق تے ہے۔ اور کچھ شعر غزل دے کہ میدان حشر سے یہ کیسی ندا ہے، میدان حشر سے یہ کیسی ندا ہے، انساں ہے، خاموش ہے اور خفا ہے۔ اور بے خوف زباں آج کیوں لپکی ہوئی ہے، بے خوف زباں آج کیوں لپکی ہوئی ہے، عادل کی عدالت میں جو پیش ہوا ہے۔ اور سہمی ہوئی ہے آج یہ جاں کیسے، سہمی ہوئی ہے آج یہ جاں کیسے، کل تک تو اس نے بہت شور کیا ہے۔ سہمی ہوئی ہے آج یہ جاں کیسے، کل تلک تو اس نے بہت شور کیا ہے۔ اور آپ نے حق کو پہچانا ہی کہاں تھا، آپ نے حق کو پہچانا ہی کہاں تھا، جھوٹ کا ولولہ ہوگا یہ کس نے کہا ہے۔ اور قبلہ، قابل غور غزل دا شعر کہ ایک پل میں تراب نے اُگلے ہیں بشر سب، ایک پل میں تراب نے اُگلے ہیں بشر سب، اب بولو نا ابوالبشر اور ابو تراب کھڑا ہے۔ ایک پل میں تراب نے اُگلے ہیں بشر سب، اب بولو نا ابوالبشر اور ابو تراب کھڑا ہے۔ میں نے تو سوچا ہی نہیں تھا ایسا ہوگا، میں نے تو سوچا ہی نہیں تھا ایسا ہوگا، میرے خلاف ہی میرے جسم سے صدا ہے۔ اور اب بند ہے تماشا اور خموش مداری، اب بند ہے تماشا اور خموش مداری، علم و عرفاں کا وہ باقر چراغ جلا ہے۔ انساں ہے، خموش ہے اور خفا ہے، میدان حشر سے یہ کیسی ندا ہے۔ اور ایک ٻئی غزل دے چند شعر کہ اساں جوانی دے سارے قصے خمار نیناں دا چئی ودے ہیں، اساں جوانی دے سارے قصے خمار نیناں دا چئی ودے ہیں، اساں محبت ولا کریسوں، اڄاں محبت لکائی ودے ہیں۔ اور ساکوں نفرت دی لوڑ کائنی، محب کوں نفرت دی کیا ضرورت، ساکوں نفرت دی لوڑ کائنی، محب کوں نفرت دی کیا ضرورت، اساں وفائیں، اساں ادائیں، سزائیں ہتھیں لکھائی ودے ہیں۔ اور اساں عقیدت دے بادشاہ ہیں، اساں ضرورت دی انتہا ہیں، اساں عقیدت دے بادشاہ ہیں، اساں ضرورت دی انتہا ہیں، اساں شرافت دی شہنشاہی دے غلاف عصمت دے پئی ودے ہیں۔ اور کہیں نئیں سنڄاتا تاں اوندی مرضی، کہیں نئیں الایا تاں کیا فکر ہے، کہیں نئیں سنڄاتا تاں اوندی مرضی، کہیں نئیں الایا تاں کیا فکر ہے، انا پرستی دے سارے حربے ضرورتاں تئیں پڄئی ودے ہیں۔ اور اساں محبت دے کاریگر ہیں، ساکوں اے غربت ودی پھرولے، اساں محبت دے کاریگر ہیں، ساکوں اے غربت ودی پھرولے، اے جسم سولی تے چڑھ وی سڳدے، اے ساریاں ڳالھیں الائی ودے ہیں۔ اور اے لازمی نی، بھروسہ کائنی، اے ساہ دا پیرا اکھیڑ وی سڳدے، اے لازمی نی، بھروسہ کائنی، اے ساہ دا پیرا اکھیڑ وی سڳدے۔ باقر حقیقت دے درس بھل کے اے زندگی کنڈ پچھوں لئی ودے ہیں۔ اساں محبت ولا کریسوں، اڄاں محبت لکائی ودے ہیں۔ اساں جوانی دے سارے قصے خمار نیناں دا چئی ودے ہیں۔